Nv̀mshv̀ng rìé, dèyaq gø radio kèní dvshvng we gvray mòngkà taqlv̄m dvgø̄shàí, mvshǿl kà vgō nø, kà dvtut kà taq shø̀n yà ngà dø, 21 yánǿng mvzuq kèní nø, Nehemia 1 tut 8 ciq kèní 10 ciq vhø̄m ráì we svng dv̀mlv́m wàí. Nà dvzømshú pè Moshi svng, namaq ngà yv́ng kèní èposhì bǿnø̀ng kvt kèní nø, ngàí namaq svng vsvng dvcì rì dvhø̀ shinlv́m íe. Inìgø namaq nøt nàwv́ngshì ránøng nø, ngà dvkv́mkàrì svng ècv̀nnøng kvt kèní nø, nà shinlv́mshà rì nø, muqlàng lv̀ngpv̄ng rvgaq vtv̄ng yv́ng høq èv̀llv́mshà nìgø, weyv́ng kèní ngàí vtà ngì nø, ngà bø̀ng v́lrà ngàí rvcv̀ng yv̀ngà zàng svng ngàí dvkø̀mlv́m íe wa, dèkv́m yà ngà kà svng dèda mò èrǿ nò wa kà, kà dvtut kà vl dø tiqdvchá 1918 nǿng kèní Israel móng Yuda vsvng, Yuda rvgaq svng vtv́nglv́m Inglik sildu gvbà dap kèní radio taq shv̀ngkà lèga taq dvka ngò nø go yà ngà we íe. Wemèpvng kèní nø tiqnǿng nø tiqnǿng Israel vsvng rì nø vdè móng svng vtv́ng mv̄nshì ráì we íe. Wervt Ju vsvng Israel rì nø tiqnǿng nø tiqnǿng vtv́ng mv̄nshì we vsvng shvpan gorø zìyǿn nø lv̀ngpv̄ng ram dø yv́ngshìe. 1881 nǿng kèní 1904 nǿng la taq Rasha nvng Romania móng kèní 40,000 gǿ vtv́ng yà ngì. 1905 nǿng kèní 1914 nǿng la taq Rasha nvng Poland móng kèní 35,000 gǿ vtv́ng yà ngì. 1914 nvng 27 nǿng la taq Rasha nvng Poland kèní ni Romania kèní 35,000 gǿ vtv́ng yà ngì. 1924 nǿng kèní 29 nǿng la taq Rasha, Poland, Lithuania kèní 62,000 gǿ vtv́ng ráì. 1929 nǿng kèní 39 nǿng la taq nø Nazi silwàng kèní 250,000 gǿ vtv́ng yà ngì. 1939 nǿng kèní 47 nǿng la taq 35,000 Nazi kèní ni, Germany móng kèní ni vtv́ng yà ngì. 1948 nvng 50 nǿng la taq 685,000 gǿ tiqbo vhí rvgaq kèní. 1950 nǿng nvng 57 nǿng la taq Israel móng kèní 125,000 gǿ. 1945 nǿng nvng 53 nǿng la taq 49,000 gǿ vtv́ng yà ngì. Yimin móng kèní gø íe. Vrá 1954 nvng 55 nǿng la taq Morvgu kèní 35,000 gǿ. 1956 nvng 57 nǿng la taq Poland kèní gø 35,000 gǿ. 1957 nǿng nvng 68 nǿng la taq Morvgu móng kèní 1,101,000 gǿ vtv́ng yà ngì. 1984 nǿng taq Moshi cìl daq mí Etiopia móng kèní 8,000 gǿ shvlut yà ngà. 1990 nǿng la vdòngø Rasha móng kèní 100,000 gǿ vtv́ng yà ngì. 91 nǿng la dvgv̀m Etiopia móng kèní Solomon cìlwàng gvcvt we wàò ke 14,000 gǿ shvlut yà ngà. Yadø màdvt yv̀nggùng Israel móng svng tv́ng mv̄nshì ráì we nø gvray kà dvtut kà dvhø̄ mò we íe. 1991 nǿng høqshaq vtv́ng mv̄nshì vsvng nø 2,519,000 gǿ íe, íá mì. Akvt gø shini màtv́ng we vsvng gvzà vl we íe. Israel rì shvngbe dv́ngte vtv́ng ra kvt nø Dvtan kàru 7 tut taq Messianic Jews wa we 144,000 gǿ gø gvmvm nø Kàng Yesu nø vtv́ng daq nà íe wa dvdvmshìe. Vrá yadø vtv́ng ra vsvng rì kaq nø Aliya wa nø tǿòe. Ang lvjøm nø bìdò byàndù mya mungdàn svng vtv́ng ráì vsvng wa nø tǿò we íe. Vsvng vshøn yà ngì vsvng rì kaq nø diaspora wa nø tǿòe. Angmaq svng nø Aliya wa nø gø ni tǿòe. Zv̀n dvtut kàngpè Yesuí nø Ezekiel svng lv̀ngdø̀m angni la mvshv́lpvrá svng gø dvtan yà ngà. Ezekiel 36, 37, 38 tut la èrø̄ò dvgvp gø Israel vsvng rì kaq rvku lò nø golv́m kàdvtut vkà v̄le. Europe robaq móngdàn vl we Jú Israel vsvng rì kaq Israel móng kaq vtv́nglv́m li nò dvzà ngò we ínìgø akvt høq lo mvtá we v̄le. Iwe Yehowa Gvrayò gvcvt paqzí í rvtnø Russia, Romania, Poland móng rì taq vl we vsvng rì nø tiqkvt røt wa màtv́ng svmaq svmaqcè wawa vtv́ng nø lo ráì we íe. Ezekielò kàdvtut kà dvhø̄ mò we íe. Mònggàng vní mvzàn dv́ng bǿà ke Israel Jews vsvng 6 wv̀n gǿ Nazi Germany Hitler cìldù pè wur taq shvtna yà ngà. Wemèpvng 5 wv̀n gǿ nø Amerika móng svng vtshì yà ngì. Jews 3 wv̀n nø angmaq móng svng vtv́ng yà ngì, lo yà ngì we íe. Israel móng nø cìlwàng taq shvni v́l vdù rvtnø shaqré, shòlaqré, lvngàré, svmaré, màrvwìng cìl bv̀nlì taq ríò nø dvzaq dvkv́ngshì we angni laq íe. Yalòng nø kàngpè Yesuí shø̀n yà ngà we, Gvrayí shø̀n yà ngà we kàdvtut kà vhøm we angni íá mì. Walòng vdv̀m laq rǿ ni wa nø dvshat we íe pamvra.